هاتیمە ڕا ماڵ. بەس چە؟ هاتیمە ڕا ماڵ، چما ڕووژ مەحشەر بی لە بانمان. ئەیە چی ڕا لێ ئەوە خوداحافزی کرد، گیرس. من لە جنسیە فەرمانم، بەس چڕیانم فەرهان، فەرهان شێرخان. لە ئاوای کارز بان بیمن، ئاوای کارز عەلی خان، موالید 1957م. فە ڕوژی لە ڕوژان، تاریخەگەی ها هویرم، میمان، 17ی 11 1975. ئەلۆ ڕوژ مەئساویە، هاتن تەوق ئاوایگەمان کردن وە جێش. قایمقام هات، هن خانەقین و مدیر مالیەی بەعقوبە، قایمقام بەعقوبە، مختار، مدیر ئەمن، مەجموعەێگ هاتبوین لە ناو مەدرسەی دیریم لە کارز، لە ناو ئەو مەدرسە دانیشتن. خۆ زانی وەسا وەخت زەمەن سەدام لە ئاوای و قایمقام باید و یانە بچڕێدە نیای، مەجبوری بچی. وەتن جنسیەگان دەربارن، لەبانیا نووسیم ئەڕادان، هەر ماڵی ئەقەرە. یەکی ئیمە بیمن، جنسیەگانمان لەبانی نووسان 300 دینار. ئەو وەختە 300 دینار خۆی 3000 بی. ئەڕای یەک سفرەگەی لاوردین 2700 دیناری خۆیان بخوەن. تا سەعات دەور 4 و 5 شەوەکی، لە 4 و 5 شەوەکی وەتن یاڵا هەر کەس غراز بار بکێ. گشتی غراز بار کرد، ئیمە باغ و ڕیەن داشت. تقریبا دەور 140، 150 سەر میە داشت، دەور 80، 90 سەر بزنیانە داشتیمن، گیس داشتیم، کاوڕ داشتیم، مانگا داشتیم، ئەسپ داشتیم. باوگم وت کوڕم، ئەڕا هەر کورە بنەدان، تو کورە گۆرانی بچ وەلیانە، جا خۆم تیەم. ماڵەگە بیلمە جی ڕاکیمن. ها هویرم، دایگ ئەحمەد جەهانگیر، خدا ڕەحمەتی بکەد، نیوگە نەسرەت. خوەی خسە نوای بیۆگان. وت وە مل سینگ منا بچن. یەڵە ئەی ماڵەیلە بێن.